ओ मारा बाप हो, असा यूरिया खाद की शॉर्ट कदी नी देखी मने मारा बाप जमारा में, असी यूरिया खाद की शॉर्ट है या। अरे नी देखी नाना, तो अबे देखी ले। अरे देखीस तो रियो काकसा, एवरा पेली परोड़ा को आईने उबो, सा पीने आयो, हाल तक नंबर नी आयो मारो। अबे कणा कदी नंबर आगा, लेण तो देखो थी काकसा। मारा आंखा कई फाटी गई, मारा कणा कई कई फाटी गया। कई कई फाटी गया को मतलब कई है थारो, हैं? अरे, मारो मतलब यूं के यूं, उबा उबा हाथ पग फाटवा लागा, यूं। कारे सोरे, थाका तो पग कई नी दुखे, थी पासे चल जाओ, मु आवा दो, मां गोड़ा दुखी रहा बा। अरे, कई गोड़ा नी दुखे बा, हेवर पेला का उबा मी, माका कई, यो कई शरीर कोनी मशीन है कई, जो मी यो करा। कई यार बा, वाता कई रहती यार, चुपचाप छाना माना पाछे उबा रो। हे रे, सित कपरे हरी का सितरा का नाना, मारती कई रू तू है? कई यहाँ कई सितरा पहन ने आयो के माथा में लुगड़ो ओढ़ी ने आयो? उबो यहाँ ढाटो बांधी ने डाकू उबो हो जूं। अरे बा, थी बोलो मती या, कारा कलर की कामर ओढ़ी मिली, ने ऊपर वो डाकू वारो टोपो पेरी मिलो मने। ठंड वाजी री थाए के तोल पड़े यार बा। थी तो यूं था माता में बाली गोन थाए के ठंड वाजे। मोट ठंड वाजी री है। हर कई कांकी रह गई? अरे लड़ो मती, थी यहाँ लड़वा आया के यूरिया खाद लेवा आया? कारे नानी, तू कोण है रे बीच में बोलवा वारी या? कई तरवर तरवर बोल री तू, सानी मानी उबी रह के। अरे बा, थी लड़ रहा, थाके मोड़ो वी रो, जो मारे मोड़ो वी रो, मारे स्कूल जाणो, पर मां बाई ने क्यो के मु रोटा कर री, तरे तू वहाँ लाइन में उबी रही जे यूरिया खाद की लाइन में, जो यूरिया खाद लेवा आई मु ही। कई यूरिया खाद थाके चाई रियो कई, माके चाई रियो कई, यहाँ बस रहे थे आका मलक का। अरे यार, मारे तो उबा उबा गोड़ा दुखवा लाग गया ठंड में। चले नी रियो यहाँ, चाली ने आयो बगे बगे, ने कतको यहाँ उबो, नंबर नी आयो हाल मारो यार। कई नेता वेता के फोन लगावा कई? मु नेता के फोन लगाणो स पड़ेगा बा, डब मु फोन लगाऊं। अरे रुको बा साहब, नेताजी के फोन मत लगाओ, थी कंके फोन मत लगाओ। ने सोसाइटी को जो मैनेजर हूँ मु ज हूँ, ने मु दी रो अबार खाद, सबने मलेगा, असी बात कोनी। खाद आगे थी आई रो है, असी माके हाथ में कई कोनी, ने सबने मलेगा। ने आगे थी भरपूर आवक है, थोड़ीक बीच में कम पड़ गई थी, पर अबार आवक है, ने सबने मल रियो है, ने आप लेने जाओगा आज, ने मल रियो अबार, थोड़ी बार और डबो। ओहो, सोसाइटी का मैनेजर साहब, या मकानी वात हुणवा बले तरसी रहा था कि कदी आवे सोसाइटी का मैनेजर साहब ने के के मलेगा यूरिया खाद। कतको उबो मु कतको। कारे छोरा, तू की रो मु कतको उबो ने मु कई यहाँ टाइम पास करवा बले उबो कई। कारे, थी की रा के मु कतको उबो ने मु कई यहाँ कंट्रोल की लाइन में सावर ने शक्कर पत्ती लेवा बले थोड़ी उबो कई, यहाँ कंट्रोल पे थोड़ी आयो को मु यहाँ गहूँ लेवा। वाता कई रहती, मु भी तो उबो कतको। ओ बा, ने वो काकसा, दोई हुण लो, ने मु भी कतकी उबी, थांती पेला थी आई ने उबी, पर ये आगे वाला भी बा पेला चली गया, जो मने कई नी क्यो। मु कई यहाँ भजन कीर्तन करवा बले थोड़ी आई कई, मु ही यूरिया खाद लेवा बले आई के। होशियार बन रही, आगे आगे बोल रही थी नी। हे डबो, नानी, डबो, नानी, डबो, नानी। डबो, डबो, डबो। अरे यार, आप सब चुप हो जाओ, ने मने ध्यान थी काम करवा दो, अब यूरिया खाद सबने मलेगा, ने थी चिंता मत करो, थी लड़ो मत, थी लड़ोगा तो कने भी नी दूंगा मु हां। कारे नाना, कई की रो, लड़ोगा तो यूरिया खाद कने भी नी दूंगा? का यूरिया खाद कथा भाई जी खेते वई रखे थारे वहां है, जो कने भी नी देगा, सरकार दी रही के। अरे ये बा ने ये तीन ही जारी घणो दिमाग खराब कर दिया। चलो सोसाइटी बंद करो रे, नी दी रा खाद, चलो बंद करो।